43-м году, в начале 42-м году, дий хьона, тха да трударме вигар. Тахан мо, дий хьона, дагадоагӀа сона. Моздокском направлении, Ӏаьлий-Юрти Ӏалха-Юрти яхар, дий хьона, нохчий юрташ я, цига Ӏеш болаш, противотанковый ров, это они, да, дзоташ, это они, хӀамаш йохар, дий, болх беш. Укх юртара тха тайпан шиъ вар, Гумий Бексолти тха даи вигар. А вешта укх юртара дукха бар Ӏаламат долчох, трударме бигар. 900-го года вар тха да. А в 42-м году ему уже было 42 года. Цигара юха, дий хьона, тӀаккха 42-й год кхоачаш, 43-й год хьадоладелча хана, дий хьона, хьадоладаь, цӀавайтар тха да. ТӀаккха уже, да, немций отступить даьчул тӀехьагӀа, трударме бигар ха яьнна нах бий, ханча бола нах, цӀабахийтар. ТӀаккха в конце сентября, в начале октября дар из. Укх метташка юрта, дий хьона, собрани я, хӀанз, да, напрямую, дий, да, через Южный дӀаводаш бола никъ бий, цу новкъа тхоай наьнаца дукха хинна ва со Буро тӀа. Да, дукха ийха, из никъ, дӀаводаш бола никъ, пхи пӀелг мо дика бовзаш вар со. Хьо вордас дӀаводаш хилча, кхо моттиг яр цига, ер ушал йолаш, дий хьона, хьабух долаш, хий долаш, хотта болаш. Цигара яр начало 44-м году ер нах Ӏобига безаш бола, да, из, дий хьона, машенаш хица дӀагӀоргйолаш, из никъ тоабайта, жагӀа бохкийта, дий хьона, из подлость хьаер Ӏаьдало. Укх юрта нах хьагулбаь, дий хьона, говр-ворда долаш мел волча итт ворда хатар, дий хьона, жагӀа дӀа а баьхьа, цига Ӏобохка беза задани делар. В том числе и моему отцу. Цига, дий хьона, сай даьца цига ийха ва со, дий хьона. Дукха, около 1500 дворов яр укх юрта баьха нах, вай Сибре Ӏодахале. Юрта вар укхаза Хьакъи Хусен яхаш, Темирханов. Дика къонах вар. Председатель колхоза вар Матиев Ахьмад яхаш. ХӀанз вай цӀадаьхкача тӀехьа, укх Малгобеке ваьха, ваьха вар из. ТӀаккха из дола хӀама дика дагадоагӀаш ва сона. Цига юха, дий хьона, из никъ, да, Ӏади Юсуп яхаш, тош яхаш саг вахар ва, дий хьона. Цу юхе вола орча гӀолла Ӏочубахе, орча гӀолла дӀа а бахе, дӀа гӀолла хьатӀабоалар из никъ. ТӀаккха цу чу ерриг ушал яр. Машен дӀагӀоргьяцар цига. Ворда йодар, да, чарх, почти ах чарх Ӏочу а йодаш, говр Ӏочу а ухар, иштта гугаш, дий хьона. Говраш дӀаухар, а машен буксовать даь цига гӀоргьяцар, да. Цудухьа полностью засыпать даьр, дий хьона, из никъ хьатоабайтар. ТӀаккха цигара дӀахьавеш, да, гултохар цхьа моттиг я. Цига чу хий дий, да, ӀодоагӀар да хий. Наькъа тӀа хьада а долаш, чакхйийтта йолаш моттиг. КӀоагаш долаш, Ӏамаш латташ, во моттиг яр Ӏаламат, из моттиг тоаяйтар, жагӀа чу а бохийтар нахага. ТӀаккха цхьаькха нах яр из дӀа араваьлча. Из кхо моттиг, дий хьона, стопроцентно, дий хьона, машенаш гӀоргйолаш тоаяйтар, для военной цели. ТӀаккха нах Ӏобахийта кийчбеза, нах Ӏобахийта кийчбеза хинна хӀама бар из никъ. Цул тӀехьагӀа, дий хьона, 22 февраля дар, дий хьона. Яр гӀолла лор бакъ ма дий шоана. Укх юрта, ер юрт йизза бӀаьлахьтар укх чу. Дукха бӀу бар укх чу Ӏаламат аьлча. Тха цӀа расквартировать даь, хьачубахка да. Кхо-виъ офицер вар уж, детсада, да, комнате чу бувшаш, гӀотташ болаш. Цига юха, дий хьона, тӀаккха цигара юха, дий хьона, 22-го. Кхоана по случаю отступления немцев будут торжества, в это село приезжает Лаврентий Павлович Берия, всё мужское население, достигшее зрелый возраст, должны находиться в мечети. Там будут, дий хьона, торжества, гуляния, дий хьона, финехк-минехк, аьнна, дий хьона, хьакхайкадар. Цул тӀехьагӀа тӀаккха Ӏуйрийна, дий хьона, берригаш нах дӀа а болабелар цу метташка. ТӀаккха цхьа иштта кагйола машен яр, хьажкӀа гӀадий, цунах кагйола машен яр. Цул тӀехьагӀа юха дас сога аьлар, ши етт бар тха, дий хьона. Цу Ӏуйрийна, дий хьона, бахкар тха цхьа етт. Цига, дий хьона, дас аьлар сога, дий хьона, 23-го Ӏуйрийна да хӀанз. Со хьалгӀатта геттара Ӏуйрийна, дий хьона. Хьавола, аьлар, дӀа, аз ког йоаккхача хана гӀад Ӏочудехка да. ДӀа хийца хьа а ухаш, гӀад Ӏочудехка доацаш. Из гӀад, дий хьона, Ӏочудехка да, аьлар, машен чу. Аз ког йоаккхаш я, дӀа говра, доахан Ӏа ду. Со Ӏочудехкаш ва, дий хьона, аз ког йоаккхаш ва, цига, дий хьона, ши салти хьатӀавера. ХьатӀавена: «Вы почему не на сборном пункте?» — аьнна, аьлар. «Я вот корову, лошадь покормлю», — аьнна, аьлар тха дас. Сел айхьа дика хасса цун асмар. «Потом пойду», — аьнна, аьлар. «Нет, нет, — аьнна, аьлар, — сейчас пойдёшь». Цига, дий хьона, пхиззайола топаш ги а йоахкаш ба уж. ТӀаккха тха да ийца бахар. ТӀаккха са даь-даи тхои. ХӀанз иштта юкъе вола, дӀа, бекъа тӀехьа карт баь йоацаш, цхьан коа даха санна дахар тхо. ТӀаккха са даь-да 97 лет даьнна вар, 1847 года вар из. В возрасте 90, тӀаккха са да ийца уж хьабахача, дӀа коа воаллаш вар. Ер гектор преклонный возраст йолаш да, ер вита боккхий нах, хьагул ца беш. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, из мо дукха бита бар, деций хьона, абан, юхе баха боккхий нах. Нах цу деддар дерман ми из, дий хьона. Цига йоах, дий хьона, хьакхоавера, дӀавугаш бӀаргавайнав цунна, да, се ши салти ваьнна, воккха дӀавугаш. ТӀаккха аз Ӏелла вахача хана, иштта корта агаш вар из, деций хьона. Со хьаьхкина, аьлар, тха наьнага: «Ай, со воӀ ца вугар?» — аьнна. «Ле, хац сона, дади, — аьнна, аьлар, — деций хьона, салти бар, дӀавугар», — аьнна. «Дера ца», — оалар цо, цхьа раьза воацаш. «Дера ца», — аьнна, аьлар, — «е дикан кхесташ дац, е гӀулакх», — аьнна, аьлар. «Низам кхолларгбац, — аьнна, аьлар, — дикан кхоллаш бола нах. Значит, цхьа тийшаболх бе кхестар», — аьнна, аьлар. «Да дай варг, — аьнна, аьлар, — вай хьадахача цига фуд хьожаргда», — аьнна. «Хьавола», — аьнна. Цига сай хӀама тӀайийха со, ийца, дий хьона, хьалдахар тхо. Из маьждиге гонахьа Ӏаламат аьлча йоккха карт яр, Ӏале-Ӏале аьлча. Из хьалйизза адам лечуьйташ маӀа нах. ТӀаккха гулбаьккха, дий, салти бар. Тхо хьалдоагӀача хана, деций хьона, ши чарх йола вордаста, деций хьона, дӀа белаш, кхалнах дӀакхоллаш гу тхона, дий хьона, фу леладу хьо, аьнна хет тхона. Хьалха дӀа гулбаьраш бий, дӀагулбаь баьнна нах. Цар дезал хиннабар уж, деций, на сборный пункте дӀагулбеш. МаӀа нах хьалха дӀагулбаь хьал. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, деций хьона, дезалаш, деций хьона, разные моттиге, примерно шин улица тӀара, кхаь улица тӀара нах бий цхьаннахьа гулбеш. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, хьал тхо хьакхаьчача, хьал хьужаре хинна, цхьа здани яр из, деций хьона, цу маьждига коа. Цу чу вола Ӏа ухаш, цхьа папаха а тулаш лелаш, офицер вар, деций хьона, вӀаскхий. Цун юхе вола кхесташ салти бар, дий хьона, арахьа салти бар. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, цунна доложить дир: «Всё мужское население собрано», — аьнна. ТӀаккха берриг нах гулбаь баьнначул тӀехьагӀа, дӀа беш латташ дола гӀадаш дий, гӀад кушкаш, геба ча а этташ, деций, цу юкъе саг лачкъа а ве хьожаш, уж проверка яь хиннад хьанера. Цул тӀехьагӀа, дий, объявить даьлча тӀехьагӀа, ер са даь-да воккха саг хиларах, дий хьона, аз Ӏумар-молла да вай аьнна, снисхождение, у трибуна хьагарга вар, цун юхе ва со, деций хьона, со кулг дӀа ца кхаьчача, бедоагӀа да са кулг, деций хьона. Цул тӀехьагӀа тӀаккха, дий хьона, объявить даьчул тӀехьагӀа, тха серьёзный вид яр, цхьа, дий, жёсткий такой, дий хьона. Юхьдар хувцавенна, дий хьона, лакха саг вар, дий хьона. Иштта, дий хьона, Ӏочухьежаш нах да. «Постановлением партии и правительства под руководством Иосифа Виссарионовича Сталина, как пособники фашистской Германии, вы высылаетесь навечно в Казахстан», — аьнна, аьлар. «Вам больше не придётся вернуться в ваши бывшие жилища», — аьнна, аьлар. «Ваши семьи собраны на сборных пунктах. Вас поведут каждого к своим семьям, подъедут машины, погрузят вас и повезут на станцию, где вас ждут эшелоны. Малейшее сопротивление будет караться жестоко, вплоть до расстрела». Аьнна, из объявить даь, деций хьона, тхо, дий хьона, тха даи, са даь-даи, сои, ши салти уллув волаш, деций, чудоаладир тхо. Чудоаладича, бехк салта беш вӀашагӀотташ яр. Уж ши беш хьайизза адам дар гулдаь. Тха бар, цу чу бар. Къонах мо саг яр тха нана, цхьа белал долаш. Цхьа хьажа гали хьаэца вӀаштӀехьадаьлар цо, кӀезига тӀакӀалъелла хӀама ийцаяр цо хьа. Ши чархал вар дац ма, дукха хӀама Ӏадоттаргйоацаш, деций хьона. ДӀабига варлиг ма мачийс, специально, дий хьона, йиъ чархал вар ца а луш, ши чархал вар дер лелаяр, дий хьона, наха, сам кӀезига хьаэцийта, дий хьона. Цига чура, дий хьона, тхо Ӏадтаьхкача, цига чу бар уж. Дизза сутка, дизза сутка, деций хьона, с 23-го на 24-й. А рекъий бӀаргаш я сона тӀаювхаш, тхьовра вай гӀалгӀай бӀаргаш, эраш тӀехьа бӀаргаш. Ӏаяха дӀай бӀаргаш ма чу, деций хьона. Цига, дий хьона, дӀачуваха вахвала моттиг яцар. Цхьа цӀа дар цига цу чу, дий хьона, бераш долаш, барлиг истий бар чу гулбе. А тхо, дий хьона, кегийча наха, дий хьона, карташ юха еш, цӀераш йийзаяр, дий хьона, да, костёраш, дий хьона. А цига, дий хьона, куг кхахьокхаш, дий хьона, вахлуш, вӀалла еш, дӀа а йоацаш, деций хьона, сийрда сахьа халс, деций хьона, ара лелар тхо. Ӏуйранна сетта, со стороны Октябрьского, дий хьона, хьайолаелар уж американский студебеккераш. Брезентан критий йолаш, цул тӀехьагӀа, дий хьона, тӀаккха цхьан Ӏадагадотташ, битком набивать деш, деций хьона, Буро дӀадигар тхо. ХӀанз цу тоабеш новкъа дахар тхо дӀа. Цул тӀехьагӀа тӀаккха дӀа Штибе гӀолла тхо Ӏоласта хайи, хӀирий ловзар латтар тхона, дий хьона, тӀехьа иштта лестадеш кулгаш долаш. ХӀанз сиха из латташ санна, цхьан тӀайийха юбкаш тӀа, из дисад цо сибат, деций хьона. Кхалнах бий халхабувлаш. Цхьан тӀайийха юбкаш сибат тӀа даг, хӀанз, дий хьона, бӀаргашта латт цо, дий хьона. Даггара, дий хьона, лохаш пандаре халхабувлаш, иштта лестадеш кулгаш долаш, цу Штибе гӀолла Ӏоласта. Колония ах мийса Ӏаламат дала шо. Ӏаламат дала бесконечная ах колония. ДӀадигар тхо, Ӏадигал тӀаккха железнодорожный вокзале хьалхашка йоккха площадь ма йий Ӏаламат дала. Цига чу ловзар латтар. Цига дӀачудигар тхо, дий хьона, дӀачудига тхо Ӏадехача, латтача составе, цу состава чу, дий хьона, йиъ семья дӀачуяххал моттиг йисаяр цхьан вагона. Тхо цхьан тайпан нах кхо цӀа я, аз дийцар хьона, секретарь парткома Ӏабдрахьмани, заведующий хинна Хьажани, тони, Беслан яхаш вар са даь-веший воӀ. Са даь из шин вешийна Ӏабе. В 50-м году Каластайна дӀаваьлар из. Цун воӀ хӀанз Ӏо Долакхарта вах, Абабакар. Цига ях, дий хьона, цун семья я, тхо я, тхо семья я, Даскинаькъан. Батанаькъан вар Иже Хьажмурд яхаш. Из яхаш нана яр цун, Хадшат яхаш сесаг яр цун, Султани Лом-Ӏаьла яхаш ши кӀаьнк вар цун. Цхьан йиса дехар да тхо. Тхо, дий хьона, йиъ семья цу вагона чу дӀачуяьлар, цу кӀал дӀачубехка баьхкараш Аьхка-Юртара нах бар, ЦӀечой, Махлой, Хамхой, Хулагой фамили йолаш. Махлой Хьадис яхаш воккха саг вар, цхьа бӀаьрваьнна воккха саг вар. ЦӀечой Зехьир яхаш воккха саг вар, из иштта воккха саг вар. ХӀанз из ши воккха саг, деций хьона, валлахӀи-биллахӀи, кхоачаш тхо Ӏокхаччалца уж бийша бараш бӀаргадайнадир сона, цар гӀам дуаш бӀаргадайнадир сона. Иштта друг другу букъ теха, ура багӀар уж, деций хьона. Даьла кхел яр, Даьла кхел яр, дох ма дохалуш. Тахан веха а веха, шийгара эсала бӀаргайтар саго, шийна тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьенна, тӀехбеттам бергба цо, бутаргба цо. Жуворий дох ма дохалуш, яр Даьла кхел я шо. Яр ха йоацаш цхьаккха хӀама дац, ше мел болаш ба, Даьла салам хилда царна, пайхамараш, дий хьона, бали чакхбаьхаб Дала, овлияаш бали чакхбаьхаб Дала. Вайна цхьа бехк баьллаб бе, цудухьа нийсденна дар яхаш, из хьехам беш, Ӏочакхбаьлар ши воккха саг. Улеа он бакъ ма тхьамс. Цига, деций хьона, тенна бера йолаш яр, деций хьона, из Иже Хьажмурда сесаг Хадшат. Цу Ӏадоладенна, цу кхо ди доаллаш, тхо наькъа дохаш, ши бер дар цо, кӀаьнк-йиӀиг. ДӀахьокха наха а боацаш, е дӀахьокха шура хӀама а йоацаш, гӀар южаш, гӀар южаш, гӀар южаш, хӀанз цига, деций хьона, из шаккхе бер далар дацал. Наькъа тхо Ӏодохаш далар уж. ТӀаккха хӀара станце поезд мел сацача хана, салти хьачубувлаш, есть мёртвый, оалаш. Вале, хьаде Ӏо а ваьккхе, трибуна тӀа, цхьа, без вас похоронят, аьле, Ӏо а вале. ДӀаболхар, деций хьона. А уж бераш, деций хьона, дӀаетталга, тхьамашта кӀал дӀачудахка, кхоачаш кхаччалца Ӏодехьар, дӀа ца луш. Из хӀама хьабӀадайна вац, деций хьона. Цига чура вот и цхьаькха да, тӀаккха, шо укхаза вӀашагӀтеха, деррига жа дац, цхьаннахьа сборный пункте Ӏодаха, оаш бийса яьккхай оаха, яххий? Яхар. Цу хана боккхийча нах, маӀа нах, шоаш мичахьа буг, шоай фу де гулбаьб, фу къамаьлаш дувцар, ховрий царна? Дала динеша хьакхалла, да, хьакхайка ма дирий, дика, вы высылаетесь в Казахстан, аьнна. Но именно мича вуг, фу де, мала де ховш хьаделла дацар. Дала хьакхалла, хӀама хацар Казахстане яхилга ма ке, е цу Казахстане хинна саг вацар, е из йовзаш саг вацар. Ховргда-кх вайна, дий хьона, цхьаннахьа дӀадуг ма йоахий вай, Казахстан ма йоахий цар яхилга ма ке, из фу де, мича я, мел наькъа даха дезий, из ховш хьаделла ма дацар. ГӀайгӀа ярий нахага, сагото ярий? Ай, ле, АллахӀа дехар, кхалнах белхар. Это не маӀа нах, Даьла возаллар согтур бар, Ӏаламат аьлча. Хургдар фуд ца ховш. ХӀана аьлча, деций хьона, хьона мала динеша дагадоацаш да, хӀама дий из, деций, деррига къам в один момент, деций, арадаьккхар, дий хьона. Хье мича вуг, хье сенна вуг, хье фу де бохк, цунах хӀама чу хов хьога, яӀни переживани чӀоагӀа ма йий, е тамашна выдерживать дора из, деций хьона, харцахойташ, дий хьона, кхалнахага, берашка дӀа ца хойташ. Ну, къайлагӀа иштта да боккхийча наха цар къамаьл дувцаш хилча, деций хьона. Цхьа хабар дар араиккхар. Каспи яхача, дий хьона, форда чу дахийтар, боабе бохк яхар, дий хьона. ТӀаккха из ца хуларе, из дӀадийца, мудар ца хуларе ма яхаш, из къамаьл хьахозар. Вот, а, йола а уже, деций хьона, тхо дугаш, Урале тхо кхаьчача хана, цхьа тоннель, дий хьона, чакхдаьхар тхо, цул тӀехьагӀа юха юха йолаелар поезд, дий хьона. Видимо, цхьаннахьа цхьа хӀама хинна хургдолаш да-кх, деций хьона. ТӀаккха юха цӀа дирзад вай яхаш, гӀадбаха нах, деций хьона, юха тӀехьашка йолча. Цул тӀехьагӀа юха кхыча гӀолла, деций хьона, дӀадигар тхо, дий хьона. ЧӀоагӀа, дий хьона, станце хьадаккхача ба хьа ца елаш, тӀехьа чӀегбехка дӀа ма гуларий, салтий ма барий, деций хьона. Вагонаш специально шоай моттиг йолаш, дий хьона, вооружённый болаш, состав лораеш. Да, дий хьона, состав сацарий, 10 метрах от вагона, деций хьона, дӀа а этте, хьо дӀахьо гӀоргвоацаш. А Сталинграде гӀолла тхо чакхдоагӀача хана, хӀанз поезд дӀаяхал мара моттиг мукъа йоацаш, дий, цу моттиге Ӏогоам енна, хьагоам енна, кӀалкхийса, йоккха топаш, танкаш, машенаш яга латташ, боккха кӀур бар хьона цига баьлар. Аз бӀарахьежа вус, деций хьона. ТӀаккха юха, тӀаккха ший хий дӀадаккха, из де нишка ваха, дий хьона, бокъо лацар. А цу вагона ӀокӀалбаьнна, цу моттиге из де дезар хьа, деций хьона. Вагон чу, дий хьона, берригаш кхалнах, боккхий нах ма бий, цу юкъе вола, дий хьона, нишка а ваха. Цхьа юра Ӏоилла, да, вагон станци чу, дий хьона, Ӏодаьккха, нишка а моттиг яьяр. Яле а, деций хьона, тӀа эзделца доацаш, Ӏаламат аьлча чӀоагӀа са детташ, кхалнах, маӀа нах, иштта чакхбаьлар. Даьла возаллар, цхьа кхалсаг, дий, йоӀсаг ялар йоахар, деций хьона. Цу нишка ца йодаш, дий, цу дӀаханча лазарах. Эхь хеташ. Валлахьи, биллахьи, хӀама йийцар из, деций хьона. Баба, укхаза шо вӀашагӀтеха салтий, шо цига Ӏамал долхаш шун гонахьа хиннад шоана салтий, цига Ӏокхаьчача хиннаш ба салтий, коменданташ къиза барий, е мишта, дика бараш барий, царна юкъе во бараш барий, мишта дар цун? Подавляющее большинство къиза бар. Незначительная часть яцар хьона, деций хьона, тха человеческий де понятие йолаш. Значительная часть къиза бар хьона, Ӏаламат аьлча. Вы же враги, вы же пособники фашистской Германии. Что вы хотите от нас? Что, мы вас будем обнимать, что ли? Враги. Хьанех, минех, я къамаьл хьа ма вагӀа дора. КӀалбаьхачар, вала сискал ен, нал новкъостал дир шун Ӏада. О, ахачача хана. Бахаш мо, кӀалбаьха. О, кӀалбаьха нах бий. Царна, деций хьона, настрой даьдар, дий хьона, абуалараш, деций, людоедаш ба шо. Изменники Родины ба шо. Тони яхаш. Юхьанца Ӏокхаьчача хана, Аллахьуддин, враждебно настроенный бар, Ӏаламат аьлча. Бар, Ӏаламат аьлча. Бера къахийта, бера, бера къахийта, бера. Дала динеша хьакхолла. Цхьа ши бутт баллалца, деций хьона, тха контакт хиннадар хьона царца. Хьадий, лаха, къамаьл хилар, из хилар. Васкхи бераш хьа дӀайист хила велча, хьа дӀатӀавахар удар хьона. Цул тӀехьа Пугачёв Саня яхаш са ханара кӀаьнк вар. Идриска, йоах, нам сказали, что вы людей едите. Как видишь, яхар аз, я разве ем тебя? Конечно, не ешь, йоах, но нам сказали так. Саня яхар яр цун нана, Оля яхар йиша яр цун. Лоалахой бар уж тха. ВаллахӀи, цунца къамаьл де безам болаш, со дӀаводаш хилча, вахе цӀапчи кхинер къуллур. Цига юха постепенно, постепенно, дий хьона, дӀаамар тхо, дий хьона, тӀаккха геттара чӀоагӀа неразлучный друг хилар хӀанз со. Цигара юха дийтта ден, дийтта бус наькъа дахар тхо. Дийтта ден, дийтта бус наькъа дахача, Южно-Уральская железная дорога, станция Тогузак яхаш, Кустанайской области. Цу станце Ӏокхаьчача, цига Ӏодаьхар тхо. Тхо цига Ӏодаьхача, деций хьона, цхьа где-то более 30 семей Ӏояьккхар тхо цигача. Тха тайпан нах кхыча вагончу хана са даь-да, это они Умар-молла дезал, это они са даь-воша вар ИбрахӀим яхаш. Из берригаш, деций хьона, тха дас, цу начальник, дий хьона, из поезд вий, дий хьона, из распределять деш вар. Цунна ахча а денна, деций хьона, деррига цхьаннахьа Ӏодахийтар тхо. Разный вагончу хана дале, цхьаннахьа Ӏодахийтар тхо. Махьи Идик яхаш вар, это они, Идик Ӏалах яхаш вар. Дерригаш, деций хьона, цхьаннахьа Ӏодаьхар тхо. Где-то около 10 семья, цхьан тайпан.